Ripengrang sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa videona, dakeming da·osa angni videokon nichenggenchim ong·ode, like, subscribe ka·e dakchakna gualpanabemo ripengrang, dakeming da·alba baganona gita re·baamo, baganona gita re·baan, dakeming, un nikatenga ian mijalo angni o·gipamo ki·sangchina, a·ki·sangchini o·bajokmo, a·dingona sokangjokmo, a·dingona. Dakeming chakchike na·song videoko niangaibomo. Da·a bilside simoko branjajok, simo branoa, da·skari gita simo branoa, ra·a ra·ja uni gimin. Simokon o·e galsrangengjokmo. Salbakon o·e galaengjok uni gimin. Na·song chakchike videoko niangaibo, anga da·alba mijalba o·jok aro da·alba o·kugenmo. Dakeming niataba ia simo rarasamo. Iako o·e galna nanggen, iao ine aibo. Na·song niangaibo chakchike videokomo, ripengrang dakeming. Simo branoba gue ha siangaiamo, gue siangaiani gimin. Simoko o·e galsrangjok maina, simo branoba ra·a ra·jamo, simokoba uni gimin. Simokon o·e galaengjokmo, ayo nitaibomo. Dake simoba ga·de ga·singjok, simoba namde namjokmo, ripengrang. Na·songna back camerachiba mesokatnamo. Ia ani bidamo. Maibajok simoan ga·sitaengaha. Ran simon ga·singjok. Ambino pangsa panggni maibagenmo. Brangen bi·sarang ambino gongsa gonggnina chip cha·na mai dakna okki palpachinamo. Dakeming da·ode, da·oni branode iao dakpile changroa agroa namjamo oknaba. Dakpile simo da·oni branode dal·a aro changroa dakamo, uni gimin branjawa. Uni gimin o·e galaigen, ambino simoko chongsa chonggni dakesa branaigenmo ripengrang. Dakeming simoara ra·a ra·ja, a·gimikko branakeba da·skari a·gimikko branamo. A·gimikko brande branan dakemingba ra·ja. Uni gimin da·a bilside o·e galaengjok, ambino pangsa panggni maibagenmo. Brangen bi·sarang ambino gongsa gonggnina chip cha·na mai dakna okki palpachinamo. Dakeming da·ode, da·oni branode iao dakpile changroa agroa namjamo oknaba. Dakpile simo da·oni branode dal·a aro changroa dakamo, uni gimin branjawa. Uni gimin o·e galaigen, ambino simoko chongsa chonggni dakesa branaigenmo ripengrang. Dakeming simoara ra·a ra·ja, a·gimikko branakeba da·skari a·gimikko branamo. A·gimikko brande branan dakemingba ra·ja. Uni gimin da·a bilside o·e galaengjok anga. Na·song agannaba dongamo. Dake agannaba donga. Bagan o·a rarako video upload ka·e ine aganna gita agannaba dongamo. Angade mai bagan rarakon video upload ka·naba nangaigen, an·tang kam ka·a rarako uploadba ka·aigenmo, ruamna cholgri ong·pani gimin ruami blog video gipin biaprangko blog video ka·atna gita cholgri ong·pamo, kam ka·e cha·gipa mande, kangal mande, hajira ka·e cha·gipa, attam pringna hajira ka·e cha·gipa mande ong·ani gimin ian kamtangko ka·enga aro gipinchiba kam ka·enga dakani gimin ruami jawak dake ruam jengjenge blog ka·na dongpajamo. Dakeming jawak dake ruam jengjenge blog ka·na gita man·paja, uni gimin an·tang kam ka·a rarako jeko an·tang kam ka·a ukon blog tariaigen, angade jeko daka ukon an·tang blog tariaigenmo, jawak dake ruamna gita man·pajamo, uni gimin na·song chakchike videokoni angna dakchakatpaode, angna support ka·ode anga na·songko mitelbegenmo. Indake na·songo mol·mola angko dakchakatpabomo. Angaban dake dakbo kam ka·e nina sikani gimin kam ka·e niengamo. Dakeming na·songni dakchakako angaba nangengamo. Dakchakatpabo ripengrang dakeming. Angade mai an·tang kam ka·a rarakosa, an·tang maiba rarakosa maibaigenmo angade. Uni gimin na·song dakchakatachi dakchakataniko anga nangengamo. Dakeming hai joljol an·ching angni bagan simo den·e galako nie ra·angaina. Ra niaibo. Alamala ake ra·engamo anga, intango miming cha·na gita. Angade jal·ik gitting cha·na namnika mimingmo. Uni gimin ake ra·enga anga. Dakpile jal·ik nama. Bang·a dakpileba. Bibal bang·e ake ra·aigenmo. Maina nokchinaba ra·aigen nokna. Uni gimin ake ra·gen. Iao jal·ikde dal·a dal·aha. Jal·ik gitting da·on cha·na namiting. Ia tiktak ong·miting. Minkujani giminmo. Uni gimin jal·ik gitting cha·na nama aro mesalming cha·na inesa ake ra·enga. Dakpile bang·eba ake ra·jo, ong·aino on·tisa ake ra·ejok ian. Bagko gapangaha. Uni gimin bang·ede ake ra·jajok. Ong·aignok da·ode.